Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд Түглҗәхнә Җин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков тосхлтын, капитальн тосхлтын, объектмудын капитальн ясврин, реконструкцин региона штабин дарани сүүр давулв. Энүнд таңһчин правительствин, района муниципальн негдлтин толһачнр, тосхлтын болн көрңгәр теткдг организацин гешүд орлцхав. Харһлтд тосхлтын, эрдм-сурһуль, нилх төрлһн, келн улсин төсвәр сурһулин учрежденьст шин көдлмшин орм бүрдәлһнә туск күүндвр тогтв. Тосхгдҗах школ болн бичкдүдин садик болһнар тодрха күүндвр тогтв. Босхгдҗах төрмүдиг цуг орлцачнрла хамдан хаһлхвидн гиҗ Хальмгин Толһач темдглв. Таңһчин райодар тосхгдҗах тавн бичкдүдин садикудын, Троицкое, Баһ Дөрвд селәдәр болн Элстд тосх 825 сурһульчнр сурх сурһулин учрежденьсин тускар тодрхаһар Хальмг Таңһчин эрдм-сурһулин болн номин министр Эрдни Баринов келв. Зәрм төрәр чаңһ неквр тәвгдхмн. Бидн цаглань болн дааврта көдлмш кехиг некҗәнәвидн. Эс гиҗ сән аш күләҗ болшго гиҗ Бату Хасиков темдглв. Советин Союзин Герой, Хальмгин Герой, генерал-лейтенант Валерий Очировин 70 насна өөнд нерәдгдсн байрт Хальмгин Толһач Бату Хасиков орлцв. Валерий Николаевич эврә кергән сәәнәр меддг, зөрмг, төрскнч седклтә күн гиҗ йөрәлин үгдән темдглв. Валерий Очиров болхла хальмгуд эврә келән, сойлан, авъясан болн седкл ухаһан кезә чигн бичә геетхә гиҗ келәд, Хальмгин Толһачд ханлт өргв. Керг-үүлдврин йовудт Валерий Очировин җирһлд болн үүлдврт нерәдгдсн видеофильм үзүлгдв. Өөнләнь геройиг багшнр, хамдан церглҗ, сурһуль сурч йовсн, бәәсн әмтн йөрәв. Хальмг теегин аһуд теҗәһәд, Хан Һәрдин сәкүс авла, Хар теңгсин крейсер деер хатасн заңгинь җирһл сөрлә. Һазрин сорлт диилҗ, Афганд Һәрдин заңган эн медүллә. Теегин көвүн лётчик Очиров теңгрин, һазрин деедс болла. Көкргч көк теңгрин көшкн дота мөңкнд мандлҗах шар нарн дора көрстә бор һазр деер бәәх, орчлңгин олн нарта деергән олн әмтнә өлгәд багтҗах мана ончта улан залата Хальмг Таңһч. Кезә чигн мөңкн, мөңкн, мөңкнд гем-шалтг уга, әлк нег йовдларан мел уралан, әлк нег йовдларан турмшта мел нернигәд, герсә һарад, әлк билг-эрдмәр мана сән сәәхн йовдларн әлк нег халхарн. Түүчәд мана тер команда хамдан Валерий Николаевич тадн цуһар өрк-бүләрн гем-шалтг уга, тер кергән Хальмг Таңһчтан олзта, орута, сән йовхитн диилсәг, күснәр шайтхаг. Йөрәлин байрин хөөн таңһчин үүдәлтин коллективсин концерт давв. Давсн амрлһна өдрмүдт Әрәсәд келн улсин гвардин цергә өдр темдглв. Эн учрар Хальмгин Росгвардин көдләчнрт болн ветеранмудт региона толһач Бату Хасиков йөрәлин бичгән илгәв. 5 җил хооран бүрдсн Хальмг Таңһчар үүлдҗәх Росгвардин церглт мана региона әмтиг экстремизмас, терроризмас, зер-зевин зака уга эрглтәс саглҗ, хальмг әәмшг уга бәәдл болн орн-нутгин бүрн-бүтлгиг теткҗәнә. Заллтын көдләчнр таңһчин олна болн сойлын җирһлд шунмһаһар орлцна. Баһчудын төрскнч сурһмҗд ик оньг тусхана. Төрскндән чидлән әрвлл уга церглснд ханлт өргҗәнәв. Онц ханлт баһчудла дамшлтарн хувалцҗ йовх ветеранмудт илгәҗәнәв гиҗ йөрәлин үгд келгдҗәнә. «От винта» нерәдлтә Краснодар балһснд давсн номин-техническ үүдәлтин фестивалин түрүн тавна тоод Хальмг Таңһч орв. 700 шаху орлцачнр 500 кегдлмүд: инновационн авиацин халхар, кермс тосхлһна, робототехникин, спортын, искусствин болн социальн халхар күцәсн тоотыг авч ирв. Промышленностин болн хулд-гүүлһнә министр Денис Мантуров Краснодарт одҗ керг-үүлдврин орлцачнрин көдлмшлә таньлдв. Хальмг Таңһч 14 төсвс үзүлҗ, зурһан мастер-класс давулҗ, һурвн экспортын йовулһ кегдлмүд үзүлв. Ашнь мана регион Өмн федеральн округин сән гисн тавна тоод орв. Фестивалин бүрдәһәчнрин шүүҗ авсн топ-10 төсвин тоод Хальмг ик сурһулин оютн Инкира Лиджиеван болн Элстин политехническ колледжин оютнр Олег Штрыковин болн Кирилл Ильченко көдлмш орв. Хальмгт 21 күн коронавирусар гемнв, 16 күн күндәр гемнҗәнә, эднәс 13 ИВЛ аппаратд бәәнә, 24 күн эдгв. Пандемия эклсн цагас авн 313 күн сәәһән хәәв. Инфекционн больницд 324 күн эмнлһ авчана, гертән 882 күн бәәцхәнә. Зая-Пандитын нертә гимназин ул деер «Ик завср» шин кемин өргн марһан секгдв. Керг-үүлдврин йовудт түрүн кемин орлцачнр шүүҗ авсн янзар тодрха зәңг соңсхсмн. Эн девсңгин орлцачнриг йөрәхәр таңһчин ведомствсин элчнр ирв. Мана Хальмг Таңһчин күүкд олн зүсн эрдмтә, бат цогцта. Эн акцд орлцад, тедн эврәннь эн керг-үүлдврд мана сурһульчнр келҗәнә: «Әрәсән теңгр — мана теңгр, мадн цуһар ни-негн». Тиигхлә мана Әрәсә, мана Хальмг Таңһч тиигәд улм батрад, иим баахн наста күүкд бичкнәсн авн эдн орлцад, эврәннь тууҗан, сойлан яһҗ хадһлхинь цуһарднь үлгүр болҗана. Чилгчднь сурһульчнр бииһин флешмобд орлцв. 2020-гч җил Хальмгин сурһульчнр эн марһанд шунмһаһар орлцсмн. Шин кемд ах классин сурһульчнрла хамдан 5-гч, 7-гч классмудын сурһульчнр орлцхмн. Эднә төлә шишлң геймированный трек белдгдв. Марһана ашнь «Артекд» давхмн. Эн насна үйин марһанд 300 күн диилҗ, поездар Москваһас Владивостокур болн хәрү йовх арһ бәәнә. Түрүн болҗ «Большая перемена» марһанд сурһульчнрла хамдан дунд шишлң сурһулин оютнр орлцҗ чадҗана. 8-гч, 10-гч классмудын сурһульчнрла әдл эдн мөңгнә мөрә авч, эврә сурһульдан олзлҗ чадҗана. Марһана түрүн девсңгнь дистанционн кевәр давхмн. Энүнд орлцхин төлә тестированьд орлцҗ, даалһвр күцәх кергтә. Очн финалын өрәлнь цуг федеральн округмудар давхмн. Ашнь «Артекд» үкр сарла болхмн. Элстин ипподромд мөрн деерәс саадгас хадг таңһчин түрүн марһан давв. Марһанд 13 саадгчнр орлцв. Эднәс 12-нь Хальмгин райодас, негнь Волгоград балһснас. Спортсменмуд корейск маршрутар дөрлдв. Эннь утарн 90 метр болв. Марһана ашар хойр дәкҗ хадг янзар негдгч орм Эрдни Манҗиев, алтн медаль Эрдни Басхамҗиев авв. Һурв дәкҗ хадг янзар негдгч орм Алексей Басхамҗиев эзлв. Цуг ашар диилвриг Алексей Басхамҗиев авв. Мөңгн медаль Эрдни Эрдниев, күрл медалиг Эрдни Манҗиев шүүцхәв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн һарцан төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.